Ta bơni kơ Ơi Adai, kar hăng guah anai ta ƀuh, tui anŭn hmâo. Anai, anai ñu tui truh ƀing ta, ñu kiăng pha brơi ƀing ta, tui ƀing ta hmâo. Tơlơi Ơi Adai, guah anai ta bơni kơ Ơi Adai. Anai kiăng pơngiăt ta, ăt kơ hai anŭn kiăng ta hmâo tơlơi Ơi Adai pơngiăt. Adai anŭn thâo djă̱ yom, thâo ñăk tui sĭt yom. Kiăng pơngiăt ta, ƀuh ta ƀuh lu ta tơlơi kơnăl, tơlơi keh biang, ta ƀu lăng ôh, ta tui kiăng kiăng ôh. Anŭn yơh, ƀuh pơngiăt Ơi Adai anai kiăng ta tui ƀing ta, anŭn yơh, kiăng ta hmâo tơlơi tăng kơjăp. Mơ̆ng anai ta bơni kơ Ơi Adai, kar hăng guah anai ta ƀuh, tui anŭn hmâo. Anai, anai ñu tui truh ƀing ta, ñu kiăng pha brơi ƀing ta, tui ƀing ta hmâo. Tơlơi Ơi Adai, guah anai ta bơni kơ Ơi Adai, anŭn tŏ mơ̆ ta tui pơngiăt. Ta ƀu hmâo ruai, ƀu hmâo wai, tơlơi anăp bĕ ta, hmâo tơlơi hia, ta djă̱ anŭn ñu, tui anŭn či ñu ta mơ̆ng điện thoại chat ta hai mơ̆ng ñu link ñu link ƀai. Điện thoại ñu link khŏm ta tăt yơh. Tơlơi hmâo bruă či mai anăp bĕ ta ñu link či djai tŏ. Leh anŭn čang ta hmâo bruă tŏ ñu link. Anăm anăm kơnang yơh ta Ơi Adai ta biang. Ơi Adai ta hmâo tơlơi lui, ta djă̱ ta mơ̆ng pih kơ ñu anŭn. Leh anŭn ta ƀuh kơ ñu guah anai, anŭn yua kơ anai. Anŭn ta tăt pih ñu link điện thoại ta. Anŭn ta tui pơngiăt ta mơ̆ng. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, dŏ ta, ta mơ̆ng tơlơi Ơi Adai. Sa wơ̆t dŏng kơkuh bơni Ơi Adai, laih anŭn bơni kơ abih bang mĕt wa, laih anŭn ơi, yă, laih anŭn abih bang ta. Sĭt yơh, guah anai, mông anai, ta truh mơ̆ng anai, laih anŭn ta lăp ta pŭ, lăp ta pŭ kơ Ơi Adai ta. Anŭn jing tơlơi găl, tơlơi ư, tơlơi hiam, anăp Ơi Adai ta kiăng. Anŭn lĕ ta hơdip anai, ta tui suă pran, suă jua, ta tui jua, djŏp mơnơ̆ng mơnuă mơnơ̆ng tơnah. Laih anŭn mơ̆ng Ơi Adai yơh, ta jing rai, ta pha brơi rĭm čô ta. Anŭn jing tơlơi ta lăp ta pŭ, lăp ta pŭ. Laih dŏng sa wơ̆t dŏng bơni Ơi Adai dŏng kar hăng, či bơni wa tơmai ta, laih dŏng ta, mơ̆ng tơlơi ta khăp Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi ta hluh kơ Ơi Adai, thâo Ơi Adai, ta lui pih bruă ta pơkŏn yơh. Bruă ta kiăng, bruă ta klih klian anai. Thậm chí lĕ pơmă guah anai, ƀing ta ăt mă. Samơ̆ ta lui tơlơi ăt mơ̆ hă lă? Ta tŭ. Lui yơh. Pơmă kơ lĕ ƀuh kơ anai, tơlŭm anai ăt biă ing năm mơ̆n. Samơ̆ ta ƀuh pơnăp tĭng yôm lŏ. Jing anŭn ăt anai, jing ƀu thâo. Dơ̆ng lĕ ƀu yôm tơ̆ng tah. Anŭn jing hĭ ta truh pơ anai. Bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô ta. Anai dŏng ta truh pơ anai dŏng. Kiăng kơ ta ƀuh. Laih anŭn kơ hluh. Dơ̆ng lĕ rĭm čô ta kơ kai. Anŭn yơh kar hăng truh pơ anai yua kơ pran jua ta hor yơh. Hor kiăng anai. Bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô. Tơdah pran jua ta ƀu hor, ƀu kiăng ôh ta truh. Bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô. Anŭn yơh mơ̆ng hră Mathiơ, črăn 5, mơ̆ng lăn 6 mơ̆ng tih. Ñu laĭ tui anai, ñu laĭ: Yun hiam kơ ƀing mơnuih pă mơhao, Ơi Adai či brơi ñu trơi. Bơni Ơi Adai. Hiam ăt kơ ƀing mơnuih pă mơhao. Bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô ta, anŭn lĕ kơ tơlơi anŭn yơh. Ƀing pă, ƀing mơ̆n, ƀing mơhao ia. Laih anŭn ñu kiăng kơ sơ̆ huă ñu ƀơ̆ng lĕ. Mơ̆ng tơlơi ñu kiăng lĕ ngă, ñu trơi. Trơi, bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô ta. Truh mơ̆n ta tơ anai, ta truh pơ anai yơh. Mơ̆ng arăng lĕ anŭn. Pran jua ta hor, pran jua ta kiăng lĕ truh pơ anai yơh. Ta rơgah tơ̆ng mơ̆. Rơgah tơ̆ng. Mơ̆ng anai ta hor ăt ta. Pih ta hor ăt ta. Dơ̆ng yơh, dơ̆ng lĕ ta či ƀuh tơlơi mơak, ƀuh tơlơi rơnŭk rơnua. Arăng pơkra pioh lui, ñu laĭ anŭn mơ̆ng hră tơlơi Jrai ta phrâo jĭt anai ñu laĭ, prăp mĕt lui pioh lui. Mơ̆ng tơlơi tơngai Jrai pơtă yơh. Arăng pre lui ia anai, pre lui boh pơjâo anai, pre lui sơi añăm anai. Mơ̆ ta truh pơ ñu yơh ngă. Ta ƀu mơ̆n ta. Anŭn ta bơni Ơi Adai, pơmơ̆ rĭm čô ta, ta rai kơ Ơi Adai, Ơi Adai či brơi tơlơi mơyun hiam. Bơni Ơi Adai, bơni kơ abih bang ta. Anŭn sa wơ̆t dŏng kar hăng mơ̆ ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô ta. Mơ̆ng hră tơlơi tơnap, ñu laĭ kiăng ta khăp pơmĭn tơlơi juăt Ơi Adai. Rơnŭk rơnua. Laih anŭn ta či hmâo tơlơi mơyun hiam, hrup pô laĭ. Ta hor kơ boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn ta mơhao, hor kơ boh hiăp Ơi Adai, Ơi Adai či brơi ta trơi. Bơni Ơi Adai, bơni. Mơ̆ ta trơi laih anŭn yơh ngă. Ta mơhao ta mơ̆ anŭn. Ñu phi thâo, ñu kĭt thâo, mă tơlơi lĕ ha thâo. Mă tơlơi mơ̆n lĕ ngă hăng ta. Lĕ Ơi Adai, ñu yơh, ta hmâo pơhiăp Ơi Adai, jing hĭ. Ta ăp, ta nik nua. Ta hiam pă, ta ƀu lĕ rŭng răng, lĕ ƀu hŭt hưt tơm tang. Lĕ Ơi Adai, ta ngă tơlơi, hĭ ta ăp, hiam pă. Bơni Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta, laih anŭn ƀơ̆ng mơak, hrơi anai mông anai, laih bơni kơ mơ̆ng khua, laih anŭn bơni kơ ƀing neh wia ta, mơ̆ng ček iâu, laih kơ truh mơ̆ng anai, kơnung hrŏm ƀĭt kơ ƀing ta. Ƀơi lăng ră anai, rĭm čô ta, laih anŭn prăp met pran jua, hur har, hăp dŏ, hiam, ƀơi anăp Ơi Adai. Laih anŭn wơ̆t kâo, rĭm čô ta, kâo bơni Ơi Adai, kâo anăn, ta mă ngăn, Sĭt wơ̆t tơ̆ng ta hrăm tơlơi tơbiă mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai anai yơh, arăng lĕ nơ pơlom ta pơhiăp Ơi Adai anai. Lĕ pơtrŭt ta dơ̆ng. Lĕ nơ ka, pia rĕ tơlơi hơdip ta hiam klă. Lĕ pơhiăp Ơi Adai anai ka hăng nơ, pơtluh pơkra ta, nơ kĭt, ƀu djơ̆ ôh. Ta thâo lui, kĭt yơh, ta la tui pơhiăp Ơi Adai, anŭn ta kiăng lăng. Ră anai ta hăng Mi Ơi Adai, laih bơni kơ abih bang ta. Lu wơ̆t ta đŏk laih, lăng laih, samơ̆ ta lăng laih mơ̆ng hră Êsai, Mi Ơi Adai, Êsai. Ta tơlơi kŭt sa. Hră Êsai črăn 40. Mi Ơi Adai, ta pia mŭk bơni lĕ, ta kĭt kâo. Ơi Adai, mông anai ñu mơ̆t hiam, mông anai hrơi anai, mơi kơnang kơ tơlơi tui, tơlơi mơyang ih. Mơi tŭ tĭp mơ̆ng anŭn anai, kơ yang mŭk tơlơi tĭp mơi, pia rai tơlơi hŭ yơh, pia rai tơlơi rŭng răng, pia rai tơlơi mơak mơñai. Ơ Ơi Adai, lĕ pia rai kơ tơlơi tah tai. Pran jua mơi tŭ. Samơ̆ mông anai, mơi kơnang tơlơi mơyang ih hlak mơi đŏk pơhiăp anai. Lĕ kâo yang mơ̆t hiam ih tŭ tĭp mơi. Păk tui, păk tui. Pơhluh kơ mơi. Lĕ anŭn kiăng kơ mơi thâo krăn sĭt. Mơ̆ng pơhiăp anai pơtăng kơ mơi. Mơ̆ng pơhiăp anai lĕ ngă kơ pran jua kơ mơi. Lĕ čăp. Lĕ hiam klă mơ̆ng ih kơ Ơi Adai. Lĕ kiăng ngă ư ang anăn ih kơ, ih kơ lăng mĭt mơnuă. Kơ ih kơ mơi. Kơ mơi tơm yang ih. Ngă mơnuă ih. Ngă lĕ ang anăn Yêsu Krist. Amen. Wơ̆t tơ̆ng ta. Ôkê. Anai dêh, anai kâo pơpŭ tơ̆ng ta lĕ anŭn ta. Anŭn ta mơ̆ ta ai. Mi Ơi Adai mơ̆ng hră Êsai črăn 40, lăn 29 truh 41. Ñu pha brơi tơlơi kơtang kơ ƀing gleh ƀlĕng. Thêm brơi tơlơi kơtang kơ ƀing rơmuăn tơdu. Ƀing hlăk ai ăt khŏm rơmuăn gleh ƀlĕng, ƀing tơdăm ăt khŏm tơhnăč kơbuh mơ̆n. Samơ̆ hlơi pô čang tơguan kơ Yêhôwa, sĭt ñu či hmâo pran kơtang phrâo yơh. Ñu či pơr blung kar hăng čim krư̆, ñu či đuaĭ samơ̆ ƀu gleh ƀlĕng ôh, ñu či rơbat samơ̆ ƀu rơmuăn tơdu lơi, tơdu. Mi Ơi Adai, anai kâo pơpŭ tơ̆ng ta. Mi Ơi Adai kơ hăng ră anai kơ hăng mơ̆ng hră anai yơh. Dơ̆ng lĕ anŭn ruai lĕ, čih lĕ, pioh lui, đưm lui, anai truh ta. Kiăng Mi Ơi Adai, Mi ruai tơlơi anai yơh, anŭn kiăng kơ ta, kâo rĭm čô ta dơ̆ng hmâo pran kơtang, tơlơi hơdip phrâo, lĕ mơ̆ng ih ta. Ơi Adai kiăng mă pơ anai yơh ta hăng, ta pŏk ñu hrăm kơ rĭm čô ta pơ anai. Thêm pran kơtang, tơlơi hơdip phrâo mơ̆ng ih ta, Mi Ơi Adai. Ră anai ta kiăng mơ̆ pran jua kâo, lĕ anŭn tơlơi hơdip kâo, rĭm čô ƀing ta kiăng kơ pran jua ta. Ñu răng kiăng pran jua ta kơtang. Pran jua tơlơi hơdip ta kiăng kơ phrâo, kiăng pơplih, ta mơ̆ng, ta mĭn, ta kiăng. Kiăng hĕ, Mi Ơi Adai, Mi Ơi Adai. Mi Ơi Adai. Tơlơi rĭm čô ta kiăng soh. Lĕ anŭn yua hơget ta kiăng, yua kơ ta, anŭn lĕ anŭn, kơƀah hĕ. Yua kơ ta, tui. Yua kơ ta, anŭn lĕ anŭn, anŭn ƀu djơ̆ kiăng. Mi Ơi Adai, anai. Anŭn kah hrup ƀing ta hrơi anai mông anai ta hmâo tơlơi anŭn, lĕ anŭn kiăng kơ hmâo pran jua kơtang anŭn, laih tơlơi hơdip phrâo, laih mơ̆ng ta anŭn, laih anŭn Mi Ơi Adai bơni kơ abih bang ta. Tơlơi anŭn. Yua ta ngă pơ anai, ta hmâo tơlơi anŭn kiăng kĕ. Kiăng hmâo pran jua kơtang, laih tơlơi hơdip phrâo anŭn kiăng ngă kĕ. Mơ̆ tơdang, tơdah ta kiăng hmâo pran jua kơtang anai, laih anŭn kiăng kơ păng tơlơi hơdip ta, pran jua ta, hmâo pran jua ñang, hmâo pran jua kơtang, ta kiăng kĕ. Hmâo kah kơ tơlơi čang ta, ta kiăng kĕ. Hmâo bruă ai, hmâo bruă tŏh anai, đa tŏh anai, tui biăt anai, tui nao, djŏp ta bruă ta ngă. Kơtang ta hmâo pran jua ñang, tơdang tui, samơ̆ pran jua ƀu ñang, kơtang hmâo anăm, hmâo bruă. Tơdah nao pă, anai, ta trŭn. Anai, anai ta. Anŭn yơh kah hră anai yơh kiăng kơ rĭm čô ta. Rĭm čô ta lĕ, lĕ rĭm čô ta lĕ ƀu kiăng pran jua kơtang. Lĕ anŭn hmâo tơlơi hơdip phrâo. Tơlơi hơdip phrâo anŭn lĕ kơ mă lĕ kiăng kơ, anŭn lĕ kơ mă tơlơi hơdip phrâo, hmâo mơnuih hiam, hmâo tơlơi klĭ, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi mơnuih luă. Tơlơi hơdip phrâo. Tơlơi hơdip phrâo anŭn lĕ lăng, lăng lĕ čih lĕ lăng kơ mơnuih hiam. Tơlơi hơdip ta. Tơlơi hơdip phrâo. Mi Ơi Adai bơni kơ abih bang. Anŭn yơh kah hrơi anai, mông anai kah sĭ hrăm kah mĭn yơh. Hrơi anai kah hmâo kah, ta hmâo tơlơi kơtang anŭn, kiăng kĕ pơ anai hmâo tơlơi kơtang. Mi Ơi Adai čih pơ anai. Mơ̆ng lăn 31 čih. Ñu či pơr kar hăng čim krư̆, ñu či đuaĭ samơ̆ ƀu gleh ƀlĕng ôh, ñu či rơbat samơ̆ ƀu rơmuăn tơdu. Hmâo pran jua kơtang, tơlơi hơdip ta lah. Tơlơi hơdip ta pran jua ta, arăng pran jua kơtang anŭn lĕ pioh kơ kiăng kơ hơget, rơbat kiăng. Lĕ tơdang pioh kơ kiăng kơ đuaĭ. Lĕ pioh kơ kiăng kơ hơget, pơr. Kar čim krư̆, pơr. Kiăng pơr, lĕ tơdang glông, lĕ tơdang đuaĭ, lĕ tơdang rơbat. Anai Ơi Adai bơni kơ abih bang ta. Anai kơ rĭm čô ta, ƀing ta rơbat mơ̆. Rơbat mơ̆. Anai Ơi Adai rơbat. Ƀing ta đuaĭ mơ̆. Đuaĭ. Anŭn ƀing ta pơr. Pơr đôč. Pơr đôč. Rơbat ta rơbat, đuaĭ ta đuaĭ. Samơ̆ pơr ta pơr. Mơ̆ ta lĕ pơr, lĕ ta pơr. Rồi mơ̆ ƀing ta či pơr, mă khua ƀiă. Mă khua lĕ ta mă anŭn. Bơni kơ mă khua pơhiăp. Ta či pơr. Pơhiăp mă điện thoại. Rồi, rồi, phải lên. Đấy, rồi. Đăng ký kơ pơr čŏk anŭn, ta lăng trŭn, ta ƀuh mơ̆n pơčao, ƀuh. Pla, pla, ƀuh. Samơ̆ mă khua, či pơr ta ñu, anai, anai, anai. Anŭn mă khua, ih či kơ pơr anai ngă, ih lăng anŭn, anŭn, ih lăng mô tô anŭn lĕ, ih glông anŭn. Ih lăng trŭn anŭn, anŭn. Pia bĕ glông mô tô, 1000 mét, kơ ta anŭn. 3000 mét, kơ ta 5000 mét. 1000 mét, ih lăng anŭn ƀuh mă plơi pla. Mơ̆ng glông ta đĭ anai, đĭ anai. Anŭn ƀuh plơi, ƀuh pla, ƀuh mơnuih. Čai glông, čai ƀuh mơ̆n, samơ̆ ñu anet tui pơlă. Samơ̆ ta đĭ ngŏ tơdang. Tơdang. Brư̆ hăng thul tal, thul tơ̆ng kơ thul anŭn, tal ñu, tal ñu. Ta ƀuh ta, lăng ta, ƀuh kơthul yơh. Ƀuh mơ̆ng kơthul yơh. Ta ƀuh ta plơi pla. Tui ñu plĕ trŭn ta ƀuh tui net, prŏng, prŏng, prŏng. Ƀuh plĕ trŭn yơh. Anai Ơi Adai bơni mă khua pơhiăp. Čim kơ lăng anŭn, ta pôm ñu pơr. Lĕ 1000 mét, ñu lăng trŭn ñu ƀuh mơ̆n, ƀing tơpŭng, ƀing prŏng, ƀing kĕ ƀuh. Ñu 3000 mét, lĕ 5000 mét ƀuh tơ̆ng. Kĕ ñu ƀuh mơ̆n, mă khua lĕ trŭn. Thul, lĕ hiam. Čai hiam hă? Hiam. Hiam, hiam. Hiam, ñu ƀuh ñu hiam. Ñu ƀuh ta tơ̆ng anai. Ñu ta bĕ ñu pơr. Anai Ơi Adai lĕ anai lĕ ƀuh. Ră anai ta hăng anŭn kơ rĭm čô ta anŭn lĕ kiăng kơ hmâo pran jua kơtang, pran jua phrâo, mơ̆ng tơlơi hơdip ta anai pran jua kơtang kiăng kơ ta thâo pơr, kơtang thâo. Lĕ đuaĭ, lĕ rơbat, anai Ơi Adai. Anai rĭm čô ta. Pơ anai ñu lĕ anŭn. Ƀing thanh niên đuaĭ. Đuaĭ. Gleh. Pơ anai, ƀing thanh niên đuaĭ, gleh. Hă? Mơ̆ng hră anai, ƀing thanh niên đuaĭ, gleh. Gleh. Ƀing tha đuaĭ klĕ. Đuaĭ ai, đuaĭ klĕ, thanh niên đuaĭ klĕ. Tu mơ̆n. Anai Ơi Adai, anai rĭm čô. Kâo rĭm čô ta đuaĭ klĕ. Samơ̆ ta kiăng lui klĕ, klĕ ta anai yơh ta ngă pơ anai hă Ơi Adai lĕ. Ta kiăng hmâo sĭt, ta anai yơh ta ngă pơ anai. Anai ta đuaĭ hă. Mơ̆ng lĕn 29. Ơ, pap ñai, mơ̆ng lĕn 31. Samơ̆ lĕ pô čang tơguan kơ Yêhôwa, sĭt ñu či hmâo pran kơtang hao. Čang tơguan. Mơ̆ng lĕn čong, čong kơ. Ñu tĕ. Čang tơguan lĕ. Ơi, ta mĭn ta đuaĭ. Lĕ ƀu ƀuh ƀing ta kơ lĕn ƀai. Rơbat ta rơbat mơ̆n, đuaĭ ta đuaĭ mơ̆n samơ̆. Ngă kơ ta gleh, ngă ta rơmuăn, ngă ta rơbuh. Samơ̆ tơl ta thâo tơguan Ơi Adai, thâo kơnang Ơi Adai, thâo đaŏ Ơi Adai, ta gleh mơ̆n. Lĕ kơ ta rơmuăn mơ̆n. Ta tu. Lĕ ta sĭt ta. Ta pơ anai rŏk mơ̆ng ta, ta čin, ta lŭng. Anai Ơi Adai, anai kơ ƀing ta. Anŭn yơh kâo rĭm čô ta kiăng hmâo pran jua hơdip, pran jua kơtang, hơdip thâo mơ̆ng Ơi Adai, anai kơ rĭm čô ta. Laih anŭn mơ̆ng kiăng hmâo tơlơi anŭn yơh kiăng ta thâo kơnang mơ̆ng Ơi Adai. Kơnang mơ̆ng Ơi Adai. Ta hmâo yơh. Anai Ơi Adai, anai rĭm čô ta. Kiăng ta phân tích lĕ, mĭn lĕ kơ tơlơi đaŏ anai. Đaŏ, tŭ tơguan, tŭ kơnang Khua Yang anai. Tơlơi čang rơmang kơ Khua Yang, tŭ tơguan Khua Yang anai jing tơlơi ta. Laih anŭn duah Ơi Adai. Laih ta nao Ơi Adai. Laih ta tơña Ơi Adai. Laih ta mĭn nao Ơi Adai. Anŭn lĕ tŭ tơguan. Anai Ơi Adai, anai. Anŭn lĕ đaŏ, đaŏ lĕ jing tơlơi ta. Đaŏ anŭn lĕ. Tin Ơi Adai. Laih čang rơmang Ơi Adai. Laih anŭn mĭn nao Ơi Adai. Tơña Ơi Adai. Anŭn tơlơi ta. Anŭn kiăng gưt kơ Ơi Adai, kiăng ngă tui kơ Ơi Adai. Anŭn yơh ta či hmâo pran thâo, pran hơdip thâo, pran kơtang. Anai Ơi Adai anai, tơlơi anai lĕ kơ ta lĕ. Kơ ứng dụng thực tế mơ̆ng hră tơlơi Ơi Adai pơ anai kơ ta. Kơyâo anŭn hla ñu tŭ pliăng nao, tơm pơiă tŭ kơtang tŭ samơ̆ pliăng, pơiă kơtang, yơh phang tŭ, pơiă kơtang samơ̆, kơyâo tŭ pliăng, hla ñu hiam, pơiă ñu hiam, ƀuh hiam, yơh yơh. Tơl păng ngăn tơl anai. Yơh tŭ hiam yơh. Hla ñu hiam hă? Dah pơiă kơtang či kơ anai, ƀiă mă hla ñu. Ƀiă, ñu tŭ hiam yơh. Yua anai ñu rĭm mơ̆ yơh. Hla ñu ƀlĕ, ñu tuh kông ñu. Pơiă kơtang kông. Jing hĭ, ñu thua mă kơ pơiă, kơ lĕ thua mă ñu. Thua. Ƀu ñu kông, ƀu čư. Ñu kơ ngă. Yơh. Anai Ơi Adai, anai rĭm čô. Anŭn yơh kah tui mơ̆n, tui anai mơ̆n, tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ta, abih bang ta. Ta tơdu, ta gleh, ta rơmuăn. Mơ̆n ta tin Ơi Adai, ta đaŏ Ơi Adai, kơnang Ơi Adai, Ơi Adai yơh brơi kơ ta. Tui pơplih, tui hiam, tui gao, tui đŭng đuăm, jơm ba, tơlơi kơnang ta či kơ anai truh kơ ta. Pran ta kơ hiam, pran ta kơ nong, pran ta kơ ăh, mơ̆ng Ơi Adai. Anai Ơi Adai, ta anai pơpŭ. Anai ngă pơlĕn, hiam. Lĕ bă lĕ, lĕ tŭ thâo. Tŭ thâo. Anai, samơ̆ abih bang anai ta ñu ruai ngă pơlĕn anŭn. Tŭ thâo. Mĭn wai. Anai, ƀu tin ta. Ƀu suaih ta ƀơ̆ng. Ta mơ̆ng, ta ƀơ̆ng ƀu tŭ. Arăng lĕ kơ tŭk biă em. Samơ̆ mơnuih sa ñu lĕ, kơ nao čăp kiăng tui ta, ñu păn ñu lĕ. Ñu păn ƀă lĕ, ƀă Ơi Adai. Ñu nao ƀă Ơi Adai. Ñu nao ƀă Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi nao Ơi Adai ngă. Abih tơlơi ƀă, tơlơi nao Ơi Adai, jao hĭ Ơi Adai. Ñu hmâo Ơi Adai, thâo Ơi Adai, ñu pơnăt tơma. Ñu rŭm tơma, tơlơi ƀă ñu. Tơ ñu, ñu jao Ơi Adai, nao Ơi Adai. Ơi Adai ƀuh kơ ñu klĕ mơ̆ng Ơi Adai. Yua ngă, Ơi Adai čuang mơ̆ng ƀă. Ñu čŏk. Anai Ơi Adai brơi, thâo rĭm čô ta tơ̆ng yơh. Ơi Adai brơi tơlơi tit thâo kơ ta, pran jua tăng kơ ta. Anai, tŭ tơlơi tŭ tit tŭ anai, ngă ta. Anai Ơi Adai brơi. Yang lĕ kơ anai yơh, yang lĕ anai. Ta kơ čô čan ta, ta pĕt ta tui lĕ, tuai ta tui lĕ, samơ̆ pơr ta đaŏ, ƀu djơ̆ pơr rĭm thâo. Kiăng lĕ kơ anŭn, kiăng pia kơ anŭn, lĕ kơ ta tơlơi đaŏ ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta tŭ mơ̆ng Ơi Adai, Ơi Adai brơi, ngă tui kơ Ơi Adai, pĕt tui mơ̆ng Ơi Adai, răng lĕ. Ta hmâo tơlơi pran jua, tơlơi tit ta, lĕ Ơi Adai brơi tơlơi tơtah, tơlơi tui. Hrup tơ̆ng, răng lĕ. Čim pơr, čim pơr mơ̆ ih, blung kơ, ñu ƀuh. Kơ thul, ñu ƀuh hiam, ñu ƀuh hiam. Hmâo ƀuh mơ̆n sat tơ̆ng. Sang arăng tui thâo, ia ƀâo brŭ thâo, arăng pơtaih thâo, arăng pơjăp thâo, pơyŭk anai, ƀuh mơ̆? Kơ ñu ƀuh. Thun anai. Thun anai, ia. Anai Ơi Adai, anai kơ ƀing ta, lĕ kơ đŏk, mơak, yang kơ ta hloi. Mơ̆ng hră Êphêsô črăn 1, mơ̆ng lăn 3 čih kơ anai. Kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo hơdip mơ̆ kâo dơ̆r kơ ƀing gih. Laih anŭn amăng rĭm wơ̆t kâo iâu laĭ brơi. Pap anai. Hră Êphêsô anai đŏk mơ̆ng hră Philip. Anai, lăn, Êphêsô črăn 1 lăn 3. Hơơč bơni kơ Ơi Adai, Ama Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist, Ñu pô hmâo pha brơi laih kơ ƀing ta, djŏp mơta tơlơi mơyun hiam, yang hăng Adai adih, wai mơ̆ng ƀing ta ƀuh hăng Krist. Mơyun hiam hăng Adai đăng, mơyun hiam, hiam biă, ƀuh sa hiam. Hmâo tơlơi ta ƀuh lĕ ƀing anŭn, đah thâo ƀing anŭn, brŭ thâo ƀing gĕt gĕt. Tui yang bơlăng kơnăl. Anai Ơi Adai anai. Samơ̆ tơl kah kơ pơjing ta lĕ ngă. Jing biă ƀuh mơ̆n. Ƀuh lĕ. Samơ̆ jing lĕ biă ƀuh. Samơ̆ anŭn tơdah ñu pơai thâo lĕ samơ̆. Samơ̆ ñu pơai samơ̆. Samơ̆ ta tŭ jing ñu lĕ ngă mơ̆. Mơ̆. Kơ anŭn mơ̆ng kâo rĭm čô ta tơdah ta hmâo tơlơi Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi ta thâo đaŏ, ngă tui tơlơi Ơi Adai, pĕt tui tơlơi Ơi Adai, laih tơlơi tit hiam, tơlơi tit Ơi Adai, pơhiăp Ơi Adai, đaŏ pơhiăp Ơi Adai, tŭ hăng ta, yơh ngă. Ta hmư̆ tơ̆ng mơ̆ hiăp ta. Hơi, hiăp pơtô tơ̆ng, pơtăm ta, ta hmư̆. Ñu djik tơ̆ng, ta hmư̆. Ta. Laih tơ̆ng ta, blung lŏ tơ̆ng ñu, ta ƀuh tơ̆ng ƀing ñu. Ñu. Anai Ơi Adai, anai kơ ƀing ta. Mơ̆n yơh kiăng kơ ta hmâo, laih anŭn. Pran phrâo, tơlơi tit phrâo, pran tăng, thâo pơ̆ tui. Hmâo tơlơi đaŏ tăng, mơ̆ng tơlơi đaŏ tăng, laih anŭn đaŏ pơhiăp Ơi Adai, laih anŭn tơlơi bruă ngă ta, tơlơi tit ta, laih anŭn kiăng kơ blung hlâo. Jing ta ƀuh mơ̆n ta. Anai Ơi Adai anai. Lu tơlơi čuh ta mơ̆ng anai laih anŭn. Lu hĭ pơkŏn. Đuaĭ anăp pơanăp. Mơ̆ ta nao pơanăp anŭn, tui tơ̆ng pơkŏn. Ta. Lu. Đuaĭ anăp. Anai Ơi Adai anai rĭm čô ta. Kâo čang đuaĭ. Biă, anai Ơi Adai anai. Ră anai arăng, arăng khu du lịch. Arăng pla gĕt khu du lịch. Nghe tơlơi hmâo phai, hmâo wĕt lăng phai. Ƀu pơngiă čơđai, ƀu pơngiă arăng pla tơ anai. Arăng pla tŭm hĕt mơ̆n. Arăng pla kiăng pơngiă hiam, kiăng kơ anŭn, arăng lĕ anŭn, đĭ, kiăng kơ hiam, hăng kĕ arăng ngă. Pơngiă kơ pliăng, pơngiă hiam, hăng kĕ. Pơngiă. Yua hơ̆n ƀu hiam pơsat kơ phai. Hơ̆n ƀu hiam pơsat. Pơsat kơ phai. Arăng tơl kơ arăng lĕ hơ̆n tuôm, ta kơ ih mu, ta ih mu lă, arăng tuôm. Mơ̆ng tơ̆ng pơngiă hiam. Samơ̆ lĕ nao pơ anŭn ƀâo. Ƀâo. Ƀâo biă. Samơ̆ anai anŭn ƀâo biă. Ƀâo. Tơ̆k ƀâo. Mơ̆n hơi ƀâo. Samơ̆ ƀơi anŭn ha biă lu mơ̆n nao tŭ. Nao tŭ nao yơh. Kĕt yơh ƀâo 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 kĕt. Hiam. Ƀâo ƀâo ta. Ƀâo ƀâo ta. Ƀâo ƀăk ƀâo, ƀăk ƀâo, ƀăk ƀâo. Anŭn kơ. Anŭn mơ̆ ta lăp ƀâo pơngiă hiam. Tŭp anai ñu ngă, čang tŭp mơ̆ hiam anai, biă pơsat, ba tơma. Ñu ƀuh mơ̆n điện thoại ñu. Hiam sô, lơ̆m lŭk ñu hiam sô. Tơl anŭn mơ̆n ta. Rĭm čô. Yua dah ta thâo đaŏ Ơi Adai, thâo pĕt tui, thâo ngă tui, thâo Ơi Adai. Ta ƀuh hiam sô. Lu duam, dăm ba, dăm mơi, dăm djik, lu lai. Mă ƀuh hiam. Anai Ơi Adai, anai rĭm čô. Anai kâo kiăng ruai tơ̆ng kơ anai Ơi Adai, anai kâo ƀuh. Anai yă tha anai jơnum yơh. Tơlơi ta anai lah, anai jơnum yơh. Anai ta pô phat tŏ, anai ta tŏ rĕ tơlơi. Anai lăp. Anai ta anai ƀing anai jơnum yơh ngă. Ƀing anai jơnum ƀing ta pơmĭn tơlơi ta hiăp sŏng mă yơh ngă. Ruai lah. Anai ruai lah. Wai, wai, ti tao ba ti nao, pô ti tao. Mă mai anai lĕ mă ta, mă mơ̆k la tao ta krăp mơ̆k anai. Ta điện thoại ta jai hŏ. Anai mơ̆ ta. Lơ̆m wai tăm ƀing thanh niên tăm tŏp điện thoại. Tăm. Lĕ ƀing tha, tăm ƀing tha, anai koi pơmơi tăm mơ̆. Kiăng ta dong. Pĕt kui. Pĕt kui, pĕt kui. Ta hmâo mơ̆, ta hmâo, ta hmâo. Hmâo. Hmâo hă? Hmâo. Pĕt kui lah. Rĭm ƀai dong, tŏp điện thoại. Anai yă tha anai mơ̆n sĭt. Wă anai, pô phat tŏ. Ơi lah. Ơi. Rĕ anai kâo jơnum mơ̆ hă, wăt anai jơnum. Kâo či nao arăng lĕ anai hiăp bơni kơ ih. Kâo wăt ruai anai yơh. Kâo či đuaĭ hĭ mơ̆ng sang jơnum anai. Jơnum tơ̆ng tah. Ơ yă tha. Kâo jơnum. Kâo jơnum ƀu hmâo yua kơ kâo. Anai, pô ơi, anai, lĕ kơ anai, ñăm lă. Kâo ña ih anai, lă ih sĭt đuaĭ anai, hmâo bruă, kơ tơkư, kâo tơña ih, bruă kơ ih hmâo. Kâo ƀu jơnum. Lă ruai ƀă. Lă pô ti pĕt kui. Lă pô ti tŏp điện thoại. Kâo kơ yua ta mơ̆ng kâo. Kiăng kâo pơplih, kiăng kơ hiam, yua kâo thâo hiam. Tơma yua ƀă tơ̆. Anai, wai anai. Ti tŏp điện thoại, ta pĕt kui. Ta hă kơ ta koi ti. Thâo thâo, ƀơ̆ ƀơ̆ pơhiăp kơ kâo. Kâo pơjing kâo rai anai, kiăng kâo hiam, kiăng kâo lăng anai. Yua thâo jing, yua thâo hiam. Ƀu huĭ nao, ƀu huĭ nao. Hă? Anai Ơi Adai, anai. Anai Ơi anai lĕ. Lĕ anai lơi sĭt đuaĭ anai lă, kâo kiăng ih, kâo kơ ih. Lĕ anai kâo kiăng ih, anai, yua kâo, kâo yua ih, ơi. Kâo khăp čai ih đôč, kâo kiăng čai ih đôč. Tŭm, tŭm, tŭm. Ñăp. Kâo hmư̆ ih. Anŭn anai yua pơkŏp ih. Anŭn anai ơi anŭn ngă pơtăp ia. Ling yơh. Ling krăp anai tăp ia anŭn yơh. Tơ̆. Kâo pơtă ih anai, wăt anai yơh. Ih tiăl, kâo tiăl, kâo sang sơdŭm tơ̆. Ih ngă klă ia anŭn hŏ. Hŏ, pơyua brơi. Tiăl yơh, tiăl, anŭn tiăl. Sa tiăl, tiăl, anŭn tiăl, anŭn dua tiăl, tiăl, anŭn tiăl. Ñu ngă ih tiăl anai ƀuh mơnuih pĕt kui ƀuh. Ih tiăl anai ƀuh mơnuih pơhiăp ƀuh. Ih tiăl anai ih ƀuh mă arăng tŏp điện thoại ƀuh. Yua kơ tơma huĭ ia hŏ. Hă, yơh. Tơlơi anai ia hŏ. Pơlơi lăi khăp mơ̆ng sơ̆. Huĭ ia hŏ. Kâo ƀuh ta ƀing arăng pĕt kui ta ƀuh. Arăng ngă ta pĕt kui ta ƀuh. Arăng ngă puai kơ ta ƀuh. Huĭ ia hŏ. Ta anŭn mơ̆n ih anai. Tơdah ih lăng kơ Yêsu, lăng pơhiăp ih tiăl, ih ta ƀuh ta arăng pĕt kui, ih ta ƀuh ta arăng puai, ih ta ƀuh ta arăng tŏp điện thoại. Ñăm nao. Anŭn yơh kâo rĭm čô. Anŭn yơh kâo rĭm čô ta thâo đaŏ pơhiăp. Mă ta đaŏ pơhiăp Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai pha brơi kơ ta laih, ta hluh laih tơlơi Ơi Adai pơhiăp anai ngă. Ta huĭ đôč. Tơlơi mơ̆n ba, tơlơi mơ̆n mă, tơlơi ih thâo, tơlơi kĕt. Yua kơ ti laih, yua kơ ti. Ră tơ̆ng anŭn lĕ anŭn. Anŭn lĕ yua kơ ti, yua kơ anŭn. Anai Ơi Adai, anai kơ ti kơ ta. Anŭn yơh kơ hăng ta. Kiăng hmâo pran jua ta, rong. Ta kơ Ơi Adai, ta kơ pơhiăp Ơi Adai. Kơ kiăng kơ pơhiăp. Tŭ tơguan, tŭ tơguan Ơi Adai. Rĭm čô ta lăp, samơ̆ lăp ta, sa wă sơi, lăp ta yua, ta tuan mơi deh. Hă? Tuan hă? Tuan hă? Năp gai kơ sơi deh lăp. Hă? Ta năp Ơi Adai, tuan Ơi Adai, mơi deh phat deh. Anai Ơi Adai, đang kơ mơ̆ng hră kơ Ơi Adai, čih anŭn. Arăng lĕ hlâo sa ƀă, hlâo sa ƀă, nao Ơi Adai. Anŭn kual. Anai kual Ơi Adai kah. Čăk mă tơlơi ăt, mă tơlơi kơtang. Ta tơdu, ta lĕ tơlơi kơ. Lu. Samơ̆ ta kual Ơi Adai ta mă. Anai Ơi Adai anai. Đương ti nao tơ sa, tơ sa lơ. Arăng lĕ nao, ƀing ană Israel arăng lĕ, Ơi Adai mơ̆n yua jing ngă khua. Tơ sa lơ. Anai Ơi Adai anai. Lĕ hlâo či nao blah arăng nao. Hlâo či blah anai nao, blung nao, ta anai tui jing nao. Ơi Ismael pô lĕ hlâo, tuh, triu, yơr Ơi Adai. Yơr lĕ Ơi Adai hlâo. Anŭn blah tui. Samơ̆ tơl tơdơi anŭn tơl anai ngă. Hlâo či anŭn blah anai ngă. Pô lĕ hlâo anŭn ta, kang ta lĕ pô tơl tơdơi lĕ hlâo Ơi Ismael. Samơ̆ ĕn anŭn. Tui tha lĕ hlâo. Tui lĕ anai. Ñu khua anai ñu tao. Yơh ngă. Yơh mơ̆n. Quan kĕ. Anai khua tao tui sa kơ. Wai lăng kit kĕ. Čŏh mă kơ. Anai pơdjai hĭ triu anŭn čŏh. Yơh mă pô ñu. Mă quan tao ai tha. Ai tha tơl anai, ai lĕ tơl anai. Ai kĕ. Kưm. Mă tơlơi čih ña, mă tơlơi kưm ƀơi. Ai tha. Ñu ngă mă pô. Ơi, quan tao mă. Quan tao. Kơ rơgơi kơ thâo. Kơ nao blah anai tui. Anai nao djai, pô nao tui. Yơh. Hăng nao djai tui. Anŭn yơh kơ rĭm čô ta, ta kiăng hmâo pran jua, ta tui kiao ih, tui khua ih, tui jing anai, ta kual Ơi Adai. Mơ̆ng Ơi Adai, kơ Ơi Adai. Ngă sa pla anŭn mơ̆n anŭn. Ơi Adai, djơ̆. Hiam. Djơ̆. Pla tui, pla klâo, pla klâo. Ta djơ̆ lĕ. Ta mơ̆n djơ̆ mơ̆n. Ơi. Anŭn mơ̆ ta. Mơ̆ kual ta. Kơ rơgơi, kơ thâo. Anai Ơi Adai anai. Ngă sa ƀơ̆ng ta. Ngă sa ƀơ̆ng, ngă sa ƀơ̆ng. Anŭn mơ̆. Čŏk. Ê, ngă sa pĕt kơ yơh gah. Anŭn mơ̆ ta. Mơ̆ng klai tuh, klai sa đai tuh ngă, Yêsu čih kiăng mă. Tơdah ta tơdu hĭ yơh lĕ pran jua ta. Ƀu hiam ta. Yơh lĕ kơ Ơi Adai brơi ta ñu. Ơi Adai čang kual Ơi Adai đôč kơ. Anŭn mơ̆ nao ta hlâo. Lĕ kơ lĕ hĭ kơ. Anŭn yơh tơdah ta kiăng hmâo pran jua ăt, pran jua hiam, mă nun hiam, mă tơlơi jing tui jing anai, tui kiao hĭ, tui găn hĭ, tui anŭn lĕ, nao Ơi Adai. Ơi Adai anai lu čŏk. Lĕ kơ tơ̆ng čih plơi tơ̆ng săp anai Ơi Adai, sa anai tui tơ̆ng sa tơ̆ng anai tui pă lĕ anai. Thâo nao Ơi Adai, tui tơ̆ng čih plơi anai yơh kơ. Đuaĭ ih. Anai Ơi Adai anai. Pơ anai đuaĭ nao tơ̆ng mơ̆ng ƀă Ơi Adai čih nao tui. Tui čô. Tui čô sa lĕ đuaĭ truh hlâo. Mơ̆ng đuaĭ truh hlâo. Lĕ tui tơ̆ng đuaĭ hmâo. Đuaĭ hmâo. Anai Ơi Adai anai kơ rĭm čô. Kah hăng Êli yơh, Êli anŭn lĕ anŭn ta lu ăt anŭn kah lu tiên tri anŭn pơhăn anŭn. Arăng ñu pơplông gah lah. Yua lĕ ñu hlơi jiăng tang. Tui jiăng. Yua lĕ hlơi jiăng. Ƀing ñu tiên tri Baal anŭn kơ ƀing kơkuh kơ jiăng lah. Yua lĕ ñu lĕ, yua lĕ ƀu jiăng. Găp yua lĕ jiăng, yua lĕ jiăng. Samơ̆ Êli yua lĕ anŭn. Êli yua lĕ kơ Ơi Adai anŭn. Tơl sa, tơl dua, tơl klâo. Yua lĕ pioh lah. Tơl mơ̆ng kiăng jiăng. Kah kơ ñip, ƀu thun ƀu. Thun kơnăm. Anŭn yơh kah Êli lĕ kơ ñu, lĕ kơ ñu. Ih ăt anai kah tao lĕ brơi ñu đuaĭ hlâo, kŏn jiăng ƀô̆ hmâo. Ƀĭ sĕ đuaĭ hlâo. Lĕ ƀuh kơ jiăng kah. Samơ̆ Êli ñu lĕ, kơ ñu lĕ anai ngă. Lăng đuaĭ hlâo dih lăng anai ngă, truh mơ̆ ta mĭn ta đuaĭ. Ta kiăng hmâo yơh, ta kiăng. Kiăng ta drơi jăn ta mĭn. Samơ̆ Ơi Adai brơi. Kơ ngăn ñu, truh hăng ñu. Kơ ta kơ đuaĭ. Truh hlâo. Truh hlâo. Kiăng, kơ ngăn đĭ sĕ. Đuaĭ kiăng. Truh hlâo. Anŭn anai, anŭn anai, hăng tơlơi kĕ. Ñu tui kơ ta ñu, ta ŭt. Ñu lĕ, ñu lĕ. Anŭn lĕ anŭn, ta pơ̆ng Ơi Adai, ta kơ Ơi Adai, yua lĕ ngă tui kơ Ơi Adai, pĕt tui kơ Ơi Adai, anŭn ta či hmâo. Lĕ anŭn pran thâo, pran tăng, ñăm. Tui či, tui kơ lĕ pran. Yua čăk ƀai hăng ya, la ƀu lu, lĕ ƀu lu. Ruă ngă thành công, tui či. Ƀing Ơi Adai ƀing lĕ tơ̆ng kah hăng nô Philip. Thì ôh đi, ƀing, đang nằm tụ, lăp đi, đi seh đuaĭ, đuaĭ, đuaĭ. Samơ̆ Philip anŭn ñu ngă, ñu Ơi Adai lĕ kơ. Ơ Philip, ơi ti đuaĭ, mơ̆ng Philip ti ŏng đuaĭ mă truh ñu. Khăm, khăm nao truh. Anŭn lĕ khăm truh, khăm nao. Răng đuaĭ ta lĕ, ta kiăng hăng tơkai ta anăm. Ta tơčan anăm. Mơ̆ gưt ñăp. Yang pơtao, yang pơkiaŏ. Ta truh ñu ngă, đuaĭ truh. Đĭ rơdeh. Đuaĭ rah, đuaĭ đĭ. Kiăng đĭ anŭn ñu ngă. Ơi Adai kiăng ta, tơ̆. Ngă brơi kông lian ta pô. Pô anŭn ñu ngă, nŭk tơlơi Ơi Adai, hlŏng đaŏ, lĕ tơ̆ng ngă ta pĕ. Anŭn lĕ Ơi Adai. Tơlơi gưt sat tui Ơi Adai, ngă tui Ơi Adai pơđar, lĕ anŭn brơi ta. Nŭk brơi ta, lĕ anŭn. Hmâo pran jua, ƀu git lĕ. Đuaĭ ƀu git. Ƀing Ơi Adai ƀing kơ ƀing ta. Ta mĭn ta đuaĭ mơ̆ng ti anŭn truh pơ anai, tơ̆ hla pơ anai, Ơi Adai tui mơ̆ng ta. Đuaĭ đĕt, mơ̆ng ti đuaĭ truh pơ anai anŭn. Ơi Adai anŭn tơ̆ hla tui. Samơ̆ anăm. Anai anăm mơ̆ anai anŭn, anai ruai kơ anai. Ñu ruai anăm mă ôh. Anăm mă ôh. Anai ruai čuă pran kơ. Anăm mă ôh, tŏ. Lĕ brơi. Tui tui. Tui, tui, tui. Tui ruai hlâo. Mơ̆ng tơlơi thâo kơnang, mơ̆ng tơlơi thâo kơ Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi thâo đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi ngă tui Ơi Adai, răng mưč răng đĭ, tui tui ƀu hai, tui tui. Amăng arăng ñu ruai, tui ƀu hai. Kơ tui, kơ kir, lĕ arăng jơnum sôi, ñu tơdah. Kơ ñu lĕ arăng jơnum sôi, kơ chính quyền, kơ kẹo mặn, kơ cơ quan, tao kir đĕt. Anŭn anai, lĕ tơ̆ng. Lĕ ta kơ mơ̆ ñu tuôm kơ tui lĕ. Ngă jưt tơ̆ng. Anai Ơi Adai, anai dŭm čô ta anŭn. Anŭn lĕ tơlơi tăng Ơi Adai pha brơi. Mơ̆ng tơlơi ñu thâo kơnang, mơ̆ng tơlơi ñu thâo đaŏ, mơ̆ng tơlơi ñu thâo kơ Ơi Adai. Ngă tui tơlơi Ơi Adai, anŭn Ơi Adai thêm sức. Anai Ơi Adai, anai kơ ta. Anŭn yơh kơ tơlơi anai kơ rĭm čô ta tơlơi. Ƀu kơ tui anai, kơ anai, kơ tui tui, kơ ih arăng hlâo, arăng tui tui, hai, yơh tơlơi. Lu mơ̆n. Arăng yơh arăng pran, yơh arăng hmâo, yơh arăng kơ. Ta kiăng mă hlâo. Ơi Adai brơi ta hlâo kơ pô ti kiăng. Kiăng mă kiăng ñu ngă đaŏ ti kiăng. Pơ̆n ti kiăng ngă. Ta đuaĭ gao hlâo kơ arăng. Arăng truh ta či truh. Arăng thâo tuah ta či thâo. Arăng plih ta či plih. Arăng nŭk nua ta či nŭk nua. Arăng tui gao, tui añ, lu tơlơi ta či tui. Arăng tơdah ta thâo. Ngă tui, ngă tui. Anai Ơi Adai, anai kơ ƀing ta. Anŭn lĕ đuaĭ. Ƀing ta bơni Ơi Adai, lĕ anŭn ta tŏ tui tơ̆ng ta. Pơr đĭ. Pơr bơni Ơi Adai. Samơ̆ đuaĭ hăng pơr anŭn. Lĕ mơ̆n. Ha, pơr đĭ. Pơr mơ̆n. Pơr ta đuaĭ hăng pơr lĕ mơ̆n. Lĕ mơ̆n hŏ. Ha? Đuaĭ hăng pơr. Đuaĭ mơ̆n. Yơh mơ̆n. Đuaĭ kơ pran lŏ kăng. Ha, pran lŏ kăng hiam lŏ. Pran lŏ kăng, pran lŏ. Đơi, pran lŏ kăng truh lŏ đơi. Kăng truh. Yơh mơ̆n. Đuaĭ kăng pran lŏ, kăng truh. Anŭn. Čơrơ̆ pơr. Pơr kơ anai lŏ thê, pơr đŭm ñik pơr. Pơr pran pơr jing anŭn lĕ đuaĭ lĕ. Yơh. Khăm pơr. Ƀu tơnap pơr. Čang prin truh. Samơ̆ ta pơr pran tŏ anŭn lĕ đuaĭ lĕ, ai lĕ đuaĭ lĕ. Mă tŏ mă điêm. Mă điêm ta. Khăm pơr đŭm. Pran ta. Yơh. Anai Ơi Adai, anai. Pơr nao. Ha. Anai Ơi Adai, kiăng pơr nao pơr. Hmâo mơ̆ Ơi Adai anai lĕ nao. Rĭm čô ta. Anai lĕ nao. Pơr nao ră ruai hmâo. Pơr nao ră ruai hmâo. Pơr nao khăm lăng hmâo. Nao čuă lăng. Pơr nao čuă lông hmâo. Ơi. Pơr nao kơ anŭn. Anai Ơi Adai, anai rĭm čô ta. Pơr nao kơ anŭn pơr. Adŭ. Mrô anai ta tŭ lĕ, samơ̆ ta tŭ brơi mrô ha tâo mia, ƀô̆ mia.